ဒီကျောင်းနာမည်က MTBMLE ကျောင်းပါ သူ့မေက သူ့ကို ပြောပြတယ်။ ကျောင်းတက်တော့မယ် သမီး ခန်းထဲဝင်ကြနော် သူ့မေက သူ့ကို ပြောလိုက်တယ်။ ဟုတ်ကဲ့ပါ မေမေ ဆိုပြီး သူက ပြောလိုက်တယ်။ Open your mouth. Close your mouth. Turn around two times. ဖေဖော်ဝါရီလ 21 ရက်နေ့ why? Sika, hang to ka be, manu ne, kai un ki ne, sita pai do, pi sai tai sa de, na mai go sa de, ha?